Eccoci qua con Radio Telecalamara One! Il solito appuntamento col vostro Pippo Ciolla, dischi, giochi ca molla, mazurche, tarantelle, rock and roll, boogie boogie e balla balla! Un programma di dediche, indovinelli, appuntamenti e coppi di ammonimenti! Consigli di sesso? Chiamatemi adesso! Cu non mi vuole sentire invece, mi ascolti lo stesso! Forza regia, via con la prima telefonata! Pronto, pozzu parlare? Chi fa, parlo? Parla, parla! Pronto, chi parla? Sono Gilda! Dimmi, Gilda! Ca siccome ci havi tri anni che non faccio sesso, pi tutti sti malatii ca ci su peri peri, ca l'avissiru a ammazzari a tutti, chi fa, me lo dai un consiglio? Nduppatillo! Pronto? Pronto? Sono Siviglia. Dimmi, Siviglia. Chi c'è, vestaglia? No, i mutanna longa. Ah, vai, la vestaglia di Massimo Ranieri. Ok, ti accontento subito. Via regia con la vestaglia di Massimo Ranieri. E con quel viso stanco e la vestaglia un po' macchiata, coi tuoi decisi no e con quell'aria sempre indignata. Ciao, la femminilità sono lasciata. Edera. Di Nilla Pizzi? No, di Ficarazzi. Dimmi, Edera, chi vuoi sentire? U sacciu iu chi vulissi sentiri, e non tu pozzu diri, e comunque Vado a vivere in campagna di Cutugnu. Tugnu, Cutugnu, amara cu ci a rugnu, ci a rugnu a to mugghieri ca sa fa cosa lu meri. Matri, chi canti beddu. Ma vivo qui in città, che fredda sta tribù. Non si può. Pronto? Pronto? Ciao, sono Richard Gere. Vocà, che bedda, Richard Gere, hai viru un agghieri. Avanti, comu ti chiami? 100.000 mi chiamo, eh. Bestia! Volevo diri comu ti chiami, non quantu ti pigghi. Mi chiamo Mafadda. Senti che cosa? Ca muttatella? No, senza muttatella e mancu cicciolina. Quantu si lì chiù beddu. Mafadda, per gli amici. Su, cosa vuoi ascoltare? Cicciagghieri mi chiamo, Cicciagghieri. E se non sai tu, comu pozzu sapiri iu? Voglio ascoltare la canzone di Giorgia, oh, Come saprei. E a chi la dedichiamo? A to soru, Camilla Anna. D'accordo, e allora per Anna Camilla Come saprei. Via la regia. Grazie, grazie, baby, ciao. Questo brano me lo autodedico a Pippu D'Ancilli, Araziu Sucamelli, Maru da Trizza, Iame Patrozza, Mela a Caccarazza. Auguri di buon compleanno o zu Turi di Labbru Rossu! E si associano Toni Asigna, Toni Puti, i Montecchi, i Capuleti, Giulietta, Romeo e Alfa 33. Un augurio particolare da parte dei due gemelli Camio e Rimotti. Adesso ringraziamo lo sponsor del programma. I biscotti del mulino, ora anche Aliprimo. E finalmente giunti al momento clou! Intovina, intovinello, oh che bello, oh che bello! Il vincitore vincerà un biglietto omaggio per entrare nella spiaggia libera numero 3. Stuppate vari. Dunque, c'è 'n carusu di 12 anni ca a trasi e a nesci comu un ranni, a trasi asciutta, a nesci vagnata cu la punta sussurrata. Chi è? Sì? Chi è, na cosa modda? Po essiri modda, po essiri dura. Allura è a codda. No, hai sbagliato. Forza con un'altra telefonata. Sì? Chi fa, si mangia? No, si metti nta ucca però. Chi è dda cosa? Ma quannu mai? Entra, si nn'esci, ma non è dda cosa. Pi casu stu trasi e nesci si fa di notti? Non c'è orariu. Ah, ma allura è facili. Brava. E chi è? Goccia in goccia. Bastasi, hai sbagliato. Mi dispiace. Avete sbagliato tutti? Era così facile. Ripeto. C'è 'n carusu di 12 anni, a trasi e a nesci comu un ranni, a trasi asciutta, a nesci vagnata cu la punta sussurrata. No sapiti? A sigaretta! Pronto? Oh, Pippu Ciolla! Cu è? Prepara 100 milioni ppa radio. 100 milioni? Iu 28.000 liri u cattai, nde marocchini chistu. Pippu Ciolla, oh, cerca di non fari un lisciu. Ti rissi ca ci vonu i soldi ppa radio. Senti, voi fari canciu cu giradischi? Ti rugnu u bracciu cu tutta la puntina. U bracciu tu rompu iu, e macari na jamma, si non mi facciu vidiri i soldi. Signore e signori, abbiamo trasmesso. Quantu vuoi persu sta cosa? Ci portu u giradischi, videmu si si cunvinci.